Fa i go, alikiman anga lukuman fu WLT, a mi tu sama kon a wi anga wan bosikopu fu de ya so, pe den wani paati anga a foluku. Fa i go, u doo a wi anga wan bosikopu, san na a bosikopu di u abi fu paati anga a foluku? We, a bosikopu san u abi fu paati na dede fu a baala a dungu osu. Da ten kande nownow ya, da u án sabi san e pasa ete. Kon taki nownow, san i e taigi u, i abi wan baala di lasi libi a dungu osu fu pe u de ya so na a Guyane ya so, na Cayenne. Ye, na Cayenne, den kii en. Te i taki den kii en, i yee san pasa? Den taki den tei en neen neki fu te a dede, kon taki a dede be ina, ne den tyai en go a data, na ini a kamba, na ini a cellule. Ne den tyai en go a l'hôpital, ne den anime en, ne en ati be naki baka, ne a tu dei wooko, ne a dede. Ok, dati wani taki a ini san i e taigi u ya so, na sama tei en neen neki. Na den taawan di be de a ini a kamba. Ok. Ma a sani di u e taki ya so na a sani di u sabi, efu na denki u e denki, efu pe u yee taki na so wan fasi a lasi libi? We mi án man taki na mi si, mais na san den taigi u. Ok. Taki na ini a cellule fi en den tei en neen neki. Den tei en neen neki. Ok. Ma u be yee taki kande anga taa sama be abi a sani ya, a dungu osu anda ini, fu san pasa, san pasa meke so wan sani pasa? We san mi yee, mi yee den be e pina en. Te den boi komoto a sitaafu, da den boi be e taigi u taki da a man de, den e kii en anga pina, den e pisi a ini en koosi, den e pisi a ini en nyanyan, den be e pina en wreed quoi. Ma di u yee den sani de, wi enke a famii u be signale en, kon taki, taigi den sama di e wooko na a dungu osu anda, fu den sa taki a so den e du anga so wan sama a ini a dungu osu? Mais normalement, non, na nownow ya u e yee den sani ape. Di a boi fu mi komoto a sitaafu, mi be abi wan boi be de a sitaafu. Ne di a komoto a sitaafu. Fosi a komoto a sitaafu, ne a taigi mi taki mama, den e pina omu Wati ye, omu Wati den e pina en wreed. Ma nownow de da mi teke en kon poti anga mi na wan, a akisi fu den poti en gi en na wan peesi. Da wan cellule, da a be e protéger en a ten de. Ma da now di a boi komoto kande, mi denki a komoto a ini wan tu mun kaba, tu fu dii mun so a komoto a sitaafu. Ne den fende a kans. Da now da a sama di a pe mun fu yeepi en tu. Ok. Fa i kai a man di lasi libi ya so, fa na en nen? Otmar Walter. Otmar, Leter Otmar Walter. Ok. Omen yali a be abi? Wati be a 61 yali. A baala fi i di lasi libi na ape. Enke fa i taigi u, i taki i yee taki den be e pina en kaba. Ma fa a sani kon pasa so, nownow ya so a kon lasi libi ya. San u yee fu den sama di e wooko na dungu osu seefi? Den kai wi kon taki anga wi fu expliquer u san pasa, efu te enke now u seefi á meke no wan moiti fu sabi go moo faawe, en san u e wakiti nownow fu a lasi libi fu a baala fu u de? No, u án kisi na wan bosikopu, di André, mi gaan baala, go a Cayenne, a l'hôpital, mi denki a l'hôpital ofu a gendarme, no, fu Matoury, taigi en taki da na den o meke contact anga den. Ma da now da te anga nownow ya da u án yee, a di den kali u na a sonde namo taki da meke u go fu den teke a plainte fu u, san u wani go taki. C'est tout. U án kisi na wan bosikopu. Ma wi nownow, na san u e wakiti nownow fu fa a sani pasa ya? Ben, mi anga ala famii u e wakiti fu justice. Pour justice soit faite parce que a á man taki a sama fi i go koti sitaafu fu wan faute di a du, da a go dede. Mi de a mi wooko a Faansi, mi nái tan ya. Na wooko mi de, ne den beli mi taki da i baala de na mort cérébrale na Cayenne, vendredi. Da efu mi wani si en da mi mu kon sonde, da mi mu de ya kaba. Fa i e du kon sonde, fa i o yee wan bosikopu so vendredi 18h, da samedi da i bai billet kaba, fu dimanche fi i mu kon fosi a sama ati tapu? Nee toch. Mi meke moiti, mi meke a moiti te mardi, mi teke avion mardi, a na l'aéroport, di mi doo l'aéroport, ne den telefon mi taki madame Disen, i baala dede. I baala, kon taki a gwe. Ma ete wan leisi, a sani di pasa ya so, fa den anga den taa sama kisi toobi na anda, den meke a kon lasi libi. A ná kande a sani di a du a ganda ya so, ne a go miti sama anda di fanga en, den meke wan règlement de compte, non? Non, non. Bika efu na be wan règlement de compte, da a be o sani en senten. Bika na 4 yali. Efu kon taki na ini wan fu den mun ya a be o komoto. Kon taki efu na wan règlement de compte, mi denki taki da kande a sama da langa ten den be o kii en tu. Ete wan leisi, a lasti question, vraag fu mi. San u e wakiti nownow ya so, u enke a famii, ete wan leisi? U e wakiti fu a justice quoi, fu sabi moo faawe. En tu den sama di sabi a pasi fu waka te den sowtu sani ya pasa, fu den yeepi u, anga san den sabi, anga den système sani di e pasa ya wan. Den man enke u ya, u no sabi neks a ini den système, se système de. Da wi e begi sama di sabi den démarche fu meke a ini den système ya, fu den poti u a pasi, fu go doo anga a toli fu lanti ya, want a no kan taki so wan sani fi mi peesi a prison. Ok. Ok, gaantangi fu.